अरे जितेंदा, जितेंदा, जितेंदा। अरे, कई होगो रे? अरे जितेंदा, म्हारे तमारो सिस्टम समझ में नी आयो यार, असी काम की टेम में कौन सोए यार, अपन ने जो ये गऊं कटवाया था उनके मशीन में कदे हेड़ोगा? कदे हेड़ांगा वही गऊं? क्यों रे, अभी आठ दिन पहला पानी में भींजगा था नी वही तो, वही अब तक सूख गा हो रे गऊं? वही गऊं? अरे वही गऊं जो पानी में भींजे था नी, लोगों ने मशीन में हेड़ के ने मंडी में बेच आया, अन तम अब तक यहाँ सोई रिया। अरे नी यार, तो तू असो करे नी, गांव में जाके दिहाड़क्या कर ले और अपना जितमल दा की ट्रैक्टर ट्राली ले जाके वो गऊं ढुवा के खड़ा में पटका के ने उन्हें हड़म्बा से गऊं हिड़वा ले यार। कई कह रहे तम, अन फिर तम कई करोगा, सब मैं कर लूंगा तो? मैं? मैं सो लूंगा यार। अरे मैं तो तमारा मारे परेशान है यार, गांव में तमसे बड़ो आलसी नी होएगो। ठीक है, तो मैं जाऊँ जितमल दा को ट्रैक्टर ले आऊँ, गांव में 4-5 मजदूर ले आऊँ, पर तम खेत पे जाजो, म्हारा आगे पीछे रहनो पड़ेगो तमें थोड़ो बहुत। हाव, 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 तू जा। अरे भगवान। सुन अजय, इनंगा। हाव। हाँ, कई होगो? मैं असी कह रहो थो, अभी गऊं तो कट गया है, अब 1-2 घंटा में ढुआ जाएगा रे? अरे, 1-2 घंटा में ढुआ जाएगा जितेंदा, घण सारा मनख है। अरे वाह यार, जब तो तम असो करो, अपना इना गऊं ने अपना खड़ा में इकट्ठा करजो, मैं जब तक हड़म्बा लेके आऊं है। हाव, हाव जितेंदा, तम हड़म्बा लेके आओ है नी? हाव। चलो, चलो रे, जल्दी जल्दी ट्राली भर लो। सुन रे, म्हारे हड़म्बा मिल गई है और आधा घंटा में आबा आली है, तू ही गऊं हिड़वा लीजे, मैं। गऊं हिड़वा लीजे तो तम कहाँ जाओगा? थारे मालूम होनो चाहिए, थारे साल भर होगो म्हारे यहाँ काम करते करते, कई का भी काम से हाथ लगाऊं मैं, सारा काम दिहाड़क्या उनसे करवाऊं मैं। तो असो करजे, दिहाड़क्या लियाजे और दिहाड़क्या उनसे सारा गऊं हिड़वा लीजे। म्हारो टेम होगो सोबा को, अब सोऊंगा मैं। हाव, ले मैं दिहाड़क्या, म्हारा का बाप का पैसा लग रिया है, पर तम या तो बताओ, आओगा कदे फिर? मैं? जदे अपना गऊं हिड़ जाए नी, जदे जाजे, म्हाकने और जगा दीजे। गजब का आदमी है यार, पहली बार असा आदमी के देख रियो हूँ मैं, इतना आलसी के, जो कई भी काम नी करे, सारो काम दिहाड़क्या दिहाड़क्या से करवाओ। हाव, सो जाओ, म्हारे कई करनो। जगा दूंगा मैं। लो जितेंदा, ये बच्या कुच्या गऊं भी हिड़ दिया। अच्छा, हिड़ गया। और सुन, ई गऊं है नी, खड़ा में थारे बिछाना है और सुखाना है, क्योंकि ई गऊं है नी, बीज का है। हाव, ठीक है जितेंदा, ई सारा गऊं बीज का सुखा दूंगा खड़ा में। और सुन, थारे सुबह से ट्राली लेके मंडी जानी और बेच के आनी है। मंडी बेच के आनी है इन्हें गऊं तो, मतलब तम नी चलोगा म्हारी गेले गेल? थारे मालूम है नी, म्हारे कित्तो आलस आए, वहाँ मंडी में 2-3 घंटा कुण भूख्यो प्यासो रहेगो यार, तू तो तू ही चल जा, तू ही बेचा जे यार। गजब का आलसी है यार जितेंदा, तम इतना भी आलसी नी होना चाहिए। तमारा गऊं मैंने कटवाया, भेला मैंने करवाया, यहाँ मशीन में मैंने हिड़वाया, अन अब बेचबे मैं ही जाऊं मंडी में। तो कई होगो यार, तू ही बेचा जे न, थारी दिहाड़की ले लीजे। हाव ठीक है, तो ये गऊं मैं वहाँ खड़ा में भेड़ा कर दूं, अन सुबह ले जाऊं मैं गऊं। हाव। क्यों हड़म्बा वाला भैया, तमारा कितना पैसा हो गया? भैया, तमारा होगा पूरा 5 घंटा और 1200 के हिसाब से 6000 रुपया हो गया। अच्छा, 6000 रुपया हुआ तमारा, तो ये लो तमारा भी पैसा भैया, 6000। ये लो, पूरा 6000 रुपया है। ठीक है भैया। क्यों जितेंदा, म्हारे तमारी एक बात समझ में नी आई, तमने इना हड़म्बा वाला का तो हैंड टू हैंड पैसा दे दिया, अन मैं वहाँ की जगह ट्राली भरवाबे दिहाड़क्या लायो थो उनका पैसा, अन यहाँ हड़म्बा में गऊं हिड़वाबे लायो थो इनका पैसा, ई कद दोगा? इनका पैसा? अरे इनका पैसा तू ये ट्राली बेच के आएगो नी, जदे दे देंगा। और ये हड़म्बा वालो कई दूर को है यार, इनके नगद देना पड़े यार। अच्छा, ऐसी बात है, फिर ठीक है। ठीक है, तो गऊं मैं खड़ा में बिछवा दूं, है नी, सूख जाएगा। हाव। इतना गऊं बचा लिया मैंने बीज का, और बाकी का गऊं मैंने अजय का ट्राली मंडी में पहुंचा दी। अब 1-2 घंटा सोऊंगा यार। हाँ, सुस्ता ले तू भी, थारे अब कम से कम 100-150 किलोमीटर होगा चलते चलते। बस 1-2 घंटा की और बात है, फिर तो तमें मंडी में बेच ही दूंगा। सुन, मैंने थारे क्यों रोक्यो मालूम है? क्योंकि है नी, म्हारे पानी की तीस लगी यार, और तू भी सुस्ता ले जब तक। इना घरे पूछूंगा को अगर पानी पिला दे तो। ए भैया, पानी पी लूं कई? अरे जितेंदा। हाँ। अरे तम यहाँ सो रिया, तमे ट्रैक्टर ट्राली गेल नी गा गऊं बेचने का तो भैयो। अरे मैं वहाँ कई करतो यार, म्हारसे नी रिवा 2-4 घंटा भूखो प्यासो, एका मारे मैंने ओके भेज दियो, वही बेच आवेगो यार। अरे तो जितेंदा, कई तमने ना कोई के इंदौर भेज्यो के गऊं बेचबा, मैं ज्यादा भाव है कई? इंदौर भेज्यो? अरे नी रे, मैंने अपनी कालापीपल मंडी में भेज्यो ओके गऊं बेचबा। अरे जितेन भैया, अभी 1 घंटा पहला चौराहे पे मिले तो म्हारे, मैंने पूछी कहाँ जा रियो, तो कहा कि मैं तो इंदौर जा रियो गऊं बेचबा। अरे नी यार, यो इंदौर गऊं बेचबा क्यों गयो यार? म्हारे फोन लगान दे एका कने। बहुत जोर से तीस लगी थी यार। ठीक भैया, धन्यवाद। जितेंदा का फोन लगे, पूछता होएगा ही कि तू वहां मंडी में पहुंच्यो कि नी पहुंच्यो। हाँ जितेंद्र दादा। क्यों रे, तू पहुंच गो मंडी? अरे अभी नी पहुंच्यो यार, बस आधो घंटो और लगेगो। क्यों रे, तू 2 घंटा को निकल्यो यहाँ से और अभी तक मंडी पहुंच्यो ही नी? अरे सुबह को आयो तो कई, मैं कालापीपल मंडी में थोड़ी आयो है, मैं तो इंदौर की मंडी में आयो है गऊं बेचबे। इंदौर की मंडी में गयो? अरे हाँ रे, वो तो इंदौर की मंडी में गयो। क्यों रे, वहाँ भाव अच्छो है कई? अरे वहाँ भाव अच्छो होय नी होय, पर तमे 1 रुपया को फायदो नी है। 1 रुपया को फायदो नी? वो कसे रे? वो असे कि गऊं और ट्रैक्टर इंदौर में बेच के मैं तो भाग जाऊंगा राजस्थान, फिर तम म्हारे ढूंढता फिरजो, आलसी कई का, 1 साल से पैसा नी दे तमने म्हारा। अरे बाप रे। अरे जितेन भाई, कई होगो? अरे थारे कई बताऊं रे, वो म्हारा गऊं और ट्रैक्टर बेच के भागो रे राजस्थान। अरे बाप रे। अरे बाप रे।